Si guria kala aljoin alkakatna narab gadal tukutu makat. Guria la. Tatar aing ni mampala. Tatar ja aing ri mai si. Taku taku pra perkat. Jik jik ya taku. Taku taku perkupra. Perkupra to. Oka pachi tala batar na, wen batar. San balu pachi pai tala balu. Tala bakat na ka college. Pachi. Oh, orang be tatar ikjik jamai, tatar beri. Weri ja pania. Si be ben, si ru tatar lo da. Aing jamai. Garam garam. Ni juli mai. Aga guria beri tula apu tatar beri. Kado ini si tatar asi doku ege aing kalam mai. Weri ladi penia ya. Pura tatar guti doku ege jam. Guria siri pakuna ya, weri pakuna ya. Apa? Kilo malang ge kai.